Philippime hangge Paulbe ne samkelak kaibe, perok kena, pedum ’ngkai kat, anui ning gai ke lei. Penui ning tew ra runne peu kam di de lei, Jisu Khrista hang tew mak ze, ze Hera gu sam ne anui je kecheu lia de lei. Namai aipau sam I a lungge tew ze ning dau bam de lei. Paulbe ne Philippime dage raw gaibe gum ze, namai anui dage du aipau luilung ze wangkam di de lei, ze I a lungge a karunne achu teleu wai dadege I ning dau de lei. Anui ning tew ra runne peu kam di ze Jisu Khrista ning tew ra pe kau ga di de lei. Kane, kat ge anui pie zene, chuna ting Hera ne ka'nggiabe ting lei, kacheube I a lungge lu tau ze bam lei. Chuna ting ze anui zieme hangge Hera ne ’nggia kakbe sangbe, Hera ’nggia ka'nggiabe ting de lei, kacheube I lu tau lei. Kedeipeirei chuna Hera rit pandemic ne hereu ze, gechaibe, tewneu kahereube, miduanggabe ramme, kahape pui ze bam ting lei. Kane anui zieme Hera ka'nggiabe ziegene anui dage mâ de hing ra ga, anui lunggi tau ze bam lei. ’Nting ra hangge rangai ze bam luau du, anui dage mâ de, aine achu tew'nsia chi lak lei, ze anui lunggi tau ze chuna du anui la lei. Hera ka'nggiabe ziegene anui je tew du tew'nsia mak, anui dage kahereibe du wangchang mak ze bam lei. Pie gai ni ke lei, kedeipeirei bambe tak ramme pie dai zai lu. Pandemic ne ai covid rari ziegene tew hereu ze la, zai chi runne mak ze, kedeipeirei herei ramme ne, gimik chine, dumpuk ramme ne, lungzeu ne tewbe ga ze, kedeipeirei ge miduanggabe bam ne pui ze lamui lei. Zai mi hangsame gu heram ramme ga, tew ra ga, sak ra ga ze, Hera kum ziegene ’nzei herei ze, tew ra ga, sak ra gabe ziegene kemeimei tat ze misonggame ne hereu ze lamui lei. Zai anui pie di kang ke lei. Helu tâtew ze bamme ramme, keloa ge helu tâtewme ramme du, chuna ting ze mi tâtew ra hangge pezeu yibe ramme misongga pat ze, aigum ze kedeipeirei ngai ’nrui makbe ziegene, anui ki lu, anui merie ramme tew ’ndi ze, anui name ne anui je nga ze, aigum ze mi lu kedi, kedi tew ra ngau ze bam lei. Zai pau peirei ge du anui zatme ramme, town ge bamme, town hia ge lungme ramme, mâdau de helu tâtew makme, mâdau de hening tew makme ramme, Hera ka'nggiabe ziegene mi lu tâtew ra, mi merie tew ra, mi gu hening tew ra, pampui yibe ramme ngau ze anui ’nri desang ze bam lei. Helu tâtew makme du, helu ge zei ze, helu tâtew ze, hechua gi, mi ki wang ta di ze, helu tâtew ze bam lei. Mi merie tew makme ramme du, mâ chi merie ramme tew ze, mâ mâ kiak ramme tau ze, hera chi yibe ramme, mi merie ramme ge kai ze helu kedi, kedi tew ze bam lei. Zai pau peirei ge du, hename ramme, college tat ra ngau ta di, school tat ra ngau ta di ze bamme ramme du, exam tew mak ze penui gu exam pass tew kam. Aipau ramme pie dege, anui hangge, mi ramme kedei ramme ge, mi ramme ze dage, penui duanggabe ting ge, anui sui ’nta za ze, Hera ka'nggiabe ramme ngau ze bam lei. Tew ze sakpelam ge du, heka hemei tewbe ramme du, I ne pie gai dege, tingte beting yi ze bambe ting suane du, heka mei du tei ’ngkie, mâ teibe du tei ’ngkie, anui pum zaine du, anui pum sak du yibibi ze bam lei. Zai pau peirei ge du anui zieme, zai pelo ramname, mâ chime ne rang ze, nangnui pum ranchibe ziegene nangnui dage, ai, covid rarit se du, nui je tew nsia lak lei, ze aseu ka'nzie lei. Ga anui dage immune system peranchibe ge du, Hera ka'nggiabe gene lei. Kedeipereime penui zairan game ramme, misonggame hereu ze bambe ting du, anui mi ranchi ze mi lu tâtew lu ze bam lei. Mi ramme hap ze penui duanggabe ting du, anui sui nta diau ze, mi ki ki ge, mi ram ram ge, mi tâ mi deu, mi ne tew nei neibe tew, mi ne tat nei neime tat ze, mi sui nta za ze bam lei. Aize, chuna ting, anui hangge, mi duanggabe ting ge Hera ka'nggiabe ting lei, kacheube lu tau ai de lei. Kane, apuiname gau, pie kang kei lei. Pie gai mi, ning gai mi, ze ning gai dai kei lei. Hera gu sam kiakeu dibe ge rang gum ze, penui ning tew ra runne peu kam di ze, Jisu Khrista ning tew rabe kau ga di de lei. Jisu Khrista ning tew mak zeu, ze a lung ge I acheu ze a karunne I tewpat lei. A ning tew ra runne i peu kam di, Jisu Khrista ning tew ra i peu ta di de lei. Aigum ze kedeipeirei pandemic ziegene, Hera ki tat sau kam, aidadege, peipatbe lam gu du, samkeu di, peipatbe lam gu du, a rangga keu di, peipatbe lam gu du, peling tew chi ta di, aigum ze a dage wangchang di lei. Hera ki tat sau aidadege, kakellumbe lam gu du, a rangga keu di, kakellumbe lam gu du, telam keu di, bam di de lei. Hera ki tat sau aidadege, Hera sam paube lam gu du, a rangga keu di, kakellumbe lam gu du, a rangga keu di, Hera gu sam kemat ze bamme gu du, a rangga keu di, kellum herua ze bamme gu du, a rangga keu di, mak ta leine ge a rangga keu kam di ze bam lei. Zai Hera kiangna ram gu du pie dai zene, Hera ki tat sau kam, aidadege, Hera ki tat sau aibe ting wangchang aidadege, meli reime du, pe gu meli ramme ndaime de tew tat kam di, chi ta di, zai meli ramme du, pe gu meli reime ndai ge la mei, chi ta kam. Chuna pie dege meli ramme benai meli reime du rari ze, keke bam chi ta di ze, nrariau bambe heli gum ze, anui ngaupat de lei. Aigum ze, Hera ka'nggiabe ting, kane anui Hera ka'nggiabe ting ma, anui ning tew ra runne tew kam di ze, anui wangpeu Jisu Khrista ning tew rabe kau tew lak ti de lei. Aigum ze wangchang ze bam de lei. Apuiname gau, pie kang kei lei. Ndai zeu ge Hera dagene anui deu di de lau. Anui runne, anui nchui, chige ning ai kang kei lei. Hera dagene anui ndai zeu ge deu di de lau. Kechîngme du, hename du, hepuipeume du, aibena, mi nchui gene, ndai zeu ge Hera dagene deu di de lau, anui ning gai kang kei lei. Ndai zeu ge Hera ning tew rabe mpui gene anui deu tat ze, mi ning, kechîngme du penui ning tew tat kam di, hepuipeume du penui ning tew tat kam di, henariame du penui ning tew tat kam di, kane Khrista ning tew rabe kau ga di de lei. Pie gai ni ki lei, kedeipeirei, aigum ze, Hera rit ziegene, kellum herua ra, anui je tewnam kam di lei. Hera je tuâ herua ra, anui je tewnam kam di lei. Hera gu samibe ngking ra hang, anui je tewnam kam di de lei. Eu lei, kedeipeirei gu hingdie gene, anui je tewnam kam di ze, anui, Hera je kellum chi ta di, Hera je tuâ chi ta di, Hera samsakhi tew chi ta di ze bam kam di lei. Kane anui pie de kei lei, kedeipeirei hingdie, tewbe ziegene anui Hera je kellum ta da, Hera je tuâ ta da, Hera gu samsakhi tew ta de lei. Kane anui pie zene, ziemmena chang, changme kaherua bam ramme, saki tat pang bam lei, kane Hera ki a wang dau la. Achai ki a chang, changme wang bam ruage anui tat herua ze bam. Kane Hera ki ga anui mina hangchum hang medai, runne du anui wang herua chi lak ze, wang herua dau la. Kelak ki a teki pang bam lei anui bambe tak pie ze. Kane kelak ki ge kellum herua ra, anui wang dau la bam lei. Pie gai ni kei lei, Hera ning anui tew ze bam lei, anui ning tew ze bam lei, anui ning mi gai ni kei lei. Hera ka'nggiabe ze, chi ta kam di de lei. I keringbe ge, aigum, Hera ka'nggia da, kane, chuna ting ze, Hera ka'nggia da chi ta di ze. Pa ning tew ra hang, peu mak ze a ning tew ra hang peu kam ze, Hera ning tew ta di ze a ning runne tew di de lei. I acheu ze ning dau de lei. Sunday mai, Hera mai, tingchua, kunta 9 pi ge, tingchua heraki, ze bam de lei. Beting i beting ge, tingchua kunta 9 pi ge, Hera mai heraki, golang sui ze bam lei. Kunta 9 pi ge heraki, kunta lak kai ze i heraki golang sui ze bam kai sui lei. Kane, chuna ting pi gai da ze ge, kedeipeirei, aigum ze, namrim, mai beibe luage, mi lu ta, mi mere ta, anui peutat ze bam lei. Aigum ze bamme lua i a ki hia ge, minute 5 gene i heraki teu dibe bam lei. Kane i heraki a golang sui bam lei. Kane chuna aigum ze lockdown ting ge, mi lu ta ramme, mi mere ta ramme, peu ze tew ai za de ga. A lu tat ra hangge, kilometer 15, ngkai, a lu bamme tat ra de ze. I heraki kunta 9 pi ge, golang pe ze. A gu helu ga, tingchua, kunta 7 ge i ta leu lei. A gu helu ga i, tingchua, kunta 8 ge, a gu lukum ge, ta tew di, ta leu lei. I heraki tat ra hangge, golang sui ze bam lei. Kane, a lu ta tew ra hangge, i golang sui ze, bam kam lei. Zai, Bible kia ra hang du, i kia ta lei. Kellum ra du, i sak kai lak ti lei. Aigum ze, i gum ze, Hera dagene misonggame, peu ze la lau lei, pe i a lung ge ning tau lei. Pau ziegene Hera gu sam aize, i a lung ge ning tau sang bam de lei. Penui ning tew ra runne peu kam di ze, Jisu Khrista ning tew rabe kau ga di ze, namai du aigum ze wangchang di de mei, be i a lung ge ning tau de lei. Penui ning, anui ning runne tew ra peu kam di ze. Kane anui wang Jisu Khrista ning tew ra peibe kau ga di ze la leu ta lei. Pau ziegene anui ning di gai di ke lei. Acheu zene, aigum ze bam dibe lua, Hera ze anui sawai kam ze, mi hang runne anui ning hereu kam dibe lua, chuna, achu, nang chu, Hera ne kû gai leu zai, nang ’ndaigum ze bam ra lau. Hemei pumang runne ning hereu kam dibe lua, Hera hangge ning hereu ta dibe lua, nang chu kû gai leu zaine, nang ’ndaigum bam ra lau. Kedeirei ne anui je ngualie tat kam di de lei. Kedeirei ne ngualie tat kam dibe lua, nang Hera mâ suage sap ra chang leu zaine ’ndaigum ze bam ra lau. Pie gai ne ki lei, a puiname gau, a sikiname gau. Chuna lockdown tew ze bamme ting ge, town ge bamme, town pa ge bamme ramme, ze anui pie ne ki lei. Mihai benane Hera lu sauzing ngai lu ze, mi ki ki lume him, Hera lu ga zing ze lamui de lei. Kane mi ki lu, lu ge him ze bam lei. Hera je anui kellum herua chi lak lei. Kedeipeirei gu hingde ne anui Hera je kellum herua chi ta di lei. Kane anui hedeu hedam ze, kedeipeirei hedeu dam herua chi lu lei. Anui Hera gu helu ge tâtew herua chi ta di de lei. Kane anui ki lu ga anui helu tâtew herua lu lei. Zai anui Hera ziegene hênam tat herua chi ta di de lei. Hênam kellum ra, hênam ge kellum rabe program ramme du anui tat chi ta di de lei. Kane hênam ge hekatew ra, hetewkap ra, anui tat herua lu lei. Ning gai ni ki lei, puiname gau. Hera sam pau ra hangge anui tat ra, tat chi ta di de lei. Kane hechai ki ziemmena hai hai chang changme ruage tat ra, tat chi lu lei. Ning mi gai ni ki lei. Anui deu hang runne ning hereu kam di ze, Jisu Khrista ning hangge ning hereu rabe kau ga di de lei, be i a lung ge ning tau de lei. Hera deu hangge ning kahereube kau la mei, nune anui deu hangge ning kahereube kau la lau. Ning mi gai ni ki lei. Khrista ning tew rabe ze anui peu kang kie mei, nune anui ning tew rabe ze anui peu kang kie lau. Khrista ning tew ra hangge peube kau kie mei, nune mi runrunne mi ning tew ra hangge peube kau kie di lau. Ning mi gai ni kei lei. Anui mi hang runrunne ning hereu ’nsui di ze, Hera ne anui je hingnam gai gu mei, anui ning mi gai ni kei lei. Hera ne anui je hingnam gai gu mei, aigum ze Hera deu hangge anui ning hereu ta di ze, anui hang runne ning hereu di ge, anui Hera hingnam ngau mei. Kane Hera gu sam ne rang ze, Hera ne keta leine kedei peireige pei gai kam, kacheu lei. Hera ne rang ze, Hera gu sam ne ketei le ze, kedei peireige kechâk tu, geput tu, keheube du, keta leine Hera ba ge lam lei, kacheu lei. Anui ning runne tew ra peu kam di ze, anui Hera ning tew ta di ze, Hera kahingnambe anui nguaheu gu mei, aize anui ning mi gai ni kei lei. Hera gu sam ne rang gum ze, penui ning tew ra runne peu kam di ze Isua Khrista ning tew ra pe kau ga di de lei, kacheu ze, namai anui Zeme ram ge zai ’ngkeune ze, town area ge, town hia ge, town ge, lungme leine dage, Herakiangname dage, aipau luilung ze wangchang kam ti laleu de lei ze, i a karunne ’nchui ge ning gai lu ze, aipau sam, mi haibe name, mi kanghungme, mi zeme, suage, sakki tew de lei. Kechâ mibe keduine saibe, ’ntewbe rangge pei ze Hera ne hingnam gai lau. Amen.